Rusak skali. Aduh, kasiang, musti hati-hati. Kalo nyanda bapegang kuat tu stir, pasti mo cilaka. Kita baca dulu di TikTok, iya, Utu. Silakan. Dari Victor Eki. "Selamat pagi, Tanta Tin dan Utu. Biar cuaca mendung, tetap semangat menghibur torang masyarakat Manado." Ya, oh, iya. Terima kasih. Oke, iya. Ini ada John. "Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Utu." Pagi juga. Iya, memang betul sekali. Kalau jalan dia rusak, itu menyebabkan kecelakaan, dengan tu onderdil kasiang kendaraan juga pasti akan rusak. Nah, torang juga berterima kasih kepada pemerintah Kabupaten Minahasa lantaran so beking akang tu jalang dang dari prampatan, dulu memang so lama skali. Baru da bilang-bilang di Baober, baru da beking. Dari prampatan Wewelan sampe kata di kantor polisi, Polres. Terima kasih buat pemerintah, so beking akang itu jalang dari Pak John. Oke, iya. Pagi Baober dengan Bagas di Paniki. Ya. Terkait infrastruktur, terutama jalan, minta tolong kalo so gale, langsung kwa ja beking. Betul. Jangan abis gale tabiar. Depe laste cuma jadi tampa orang cilaka. Betul. Biasanya kan bagitu dong, gale, lama lagi dong mo beking. Dorang da potong-potong rupa balapis. Memang itu bukan cuma di luar kota, di dalam kota Manado juga. Iya. Ini ada dari Phil Pontohonis. "Good morning, Baober. Tante Tin yang manis dan Om Utu. Semangat terus, ne. Semakin jaya. Terima kasih untuk selalu memberikan informasi." Kalau bacerita tentang jalan rusak di Talawaan menuju ke Likupang, di sepanjang jalan Kenangan sampe keluar dari Talawaan, rusak skali. Aduh, kasiang, musti hati-hati. Kalau nyanda bapegang kuat tu stir, pasti mo cilaka. Talempar. Mar kasi torang da bajalang, ada tumbus jo ka Likupang. Iya, terima kasih, ne, sebagai informasi. Ini dari Andau di Pasar, Amangena Langoan. Cerah, Baober jelas. Salut, program infrastruktur memang oke. Ya. Makasih semua. Terima kasih. Era Prabowo 70 persen puas di survei acak. Kong program jalan berlanjut di 2025, tapi ke swasta pelaksana dengan campuran satu tujuh, kata. Mudah-mudahan pengawasan oke, kong cukup jo proyek jalan pengalaman, cara tambal sulam 2025 untuk aspal. Pe gale langsung tambal, jangan menelan korban dulu, betul, baru tambal, kata. Pasti 2025 infrastruktur jalan makin oke kualitasnya. Makasih semua. Terima kasih. Ini, selamat pagi, Tin deng Utu. Mo bilang kwa, tu jalan di bundaran Zero Point, Minasa Utara, so lebe parah, kasiang. Sapa mo help kalo torang cilaka, kasiang? Itulah. Salam, kiapa ngana pe doi? Iyo, ini keluhan-keluhan dari masyarakat. Keluhan masyarakat. Itu yang di Zero Point itu yang memang so banya orang yang ja cilaka, kata di situ. Apalagi kan itu kan Likupang mo beking daerah wisata. Iyo. Iyo, aduh, malo dok kita. Iyo. Mo pariwisata so bilang, "Aduh, so beking dok." Daerah wisata mar tu jalang pe bisa skali. Masih rusak. Eh, ngana pe nene gohu punya, so.